شلتان نکنم. تو تماشا کن. اگه گوشی خورم وردارم اینو. بله مادر کجی، یعنی خوبی؟ شکر. یعنی به فکر ما هم هستی که من می صحرا علف درو می‌کنم. خو چره به من نون رای نمی‌کنی دست کجی؟ برای کجی بگفتم همه زنبر وردا بیاره، کمکی نون هم وردا بیاره که من علف درو می‌کنم. سرا کی رفتی؟ سرا مادر بلقیس. اونجا چی مرگم هستی؟ بیدی پیشین می‌رفتی دیگه، من نون نمایم آخه میگی. توبه داره ما خدا. یعنی من چه کار کنم؟ من میگم ته می زمین کشته شم از گشنگی، که تو بری به سرا مادر بلقیس رفتی. خو نانم کو میاری به سرا میاد، تو 5 دقیقه دیگه به سرا نباشه. بفهمیدی چی میگم؟ تکو بیایی، به سرا بیایی که من گشنه‌ایم، با خدا من گشنه‌یم که ضعف کنم. بفهمیدی؟ ای از کینه ای کرتی؟ ها؟ ای کرتی برادر از کینه؟ برو شفتلا پرتو، ای کرتی از کینه؟ کلوچه نباشه به تهیه، باشه برو سی کن، میشه کلوچه ملوچه باشه. از کینه؟ انه منگال هم هسته. ای چندیه؟ ای 1000 روپیه، ای 2000 روپیه، چنده؟ چطوری گیلک؟ شکر فضل خدا. جان جوری، خیریتی؟ سلامت بشی. گیلک، اینا را کجا بردی؟ چنده اینا؟ اینا تو بگو از کجا بیاوردی؟ اینا؟ ها. اینا هو سر می زمینایی که بیامده، کرتی پرتو بیدک بالا علفا. ها. انا اینا ته کرتی سی کد و کاغذ و خرت و پرت دیگه بیدک. اینا پرتو بیدک به ته کرتی. مرتکه کی بیدک، کرتی از زنکه کی بیدک، از کی بیدک. اینا رو برداشتم، من گفتم که چیز که زمین کی بی، گیلک؟ کی؟ زمین کی بی؟ زمین مرتکه کاکا. یعنی بی صدا برداشتی؟ ایشته بی صدا؟ نه، گپ یعنی زدم. هیچ کس نبود، برفتی برداشتی؟ هیچ کی نبود، من گپ زدم. پا بیلاکی نه. چره؟ چه کار کردی بی عقل خدا؟ چره؟ دیونه، مغز سر تو خرابه، تو دزدی کردی. گردن ما بند باشه، نه لنگ ما دزدی نکرده. گیلک، اگه خبر بشن که تو پولار بجوندی، حتی عسکر نه جون. گردن ما بند باشه، 7 ماه و 20 روز میری به زندون. نه جونم، وردشتم من. خو چی فرق داره دیگه؟ چی نون بالی شیران، چی شیران بالی نون. گیلک، کار خوبی نکردی، برار جی، بعد هر چی به می ده گم شه، میان تور می‌گیرن. نه بابا. گردن ما بند، پون گم شه، بیل گم شه، کلند گم شه، گو گم شه، گوسفند گم شه، میان تور می‌گیرن، میگن گیلک دزده، میای بر میداره. خب اینا که نه جونم، من ته مرتکه کرتی وردشتم، من چه مکدو مرتکه بیده. گیلک، یکو برارم، من از روی دوستی به تو میگم، از بعد تو کرتیر بگو چی کردی؟ چی کردی؟ کرتیر بالا علفا دری کرده بود. بابا، اینا کار اشتباهی کردی. گیلک، یک کار کن که به 100 کار بیارزه. چیکار کنم؟ من دوستی و محبت به تو برارم میگم. زنده بشی. اینا رو ببر جامای پت کو، شکو. ها. اونی ببر دارم کونی درخت کو، کمی جوگا پاک بپوسه، بنا هر کار خود. شتر دیدی ندیدی، هر کم که از تو بپرسی یا از عسکر یا از پول یا از دیگه چی سراغ تو بگیر. نه، لالا بگو من اینا ندیدم. چندیه؟ اینا 4000ه. 4000؟ آه. تا چند رخ میشه؟ هیچی نمیشه گیلک، برای رخ نرو، برای دیگه برو که تو دزد می‌گیرن. آه. برو، وخی. بالا از او درختا؟ وخی، وخی، کشر اینو خلاص شده، به بلا میفتی. هیچی نگی. پت بکنم. اونجا اینا بالا درختا پرته که بپوسه. بپوسه، آره. یا مورچه بخوره. می‌خوره، مورچه می‌خوره بابا. بابا. برو. چیزی جا اگه من بابا برم بزنم. بابا، به هیچ کی چی نگو تو. نگو. نمی‌گم. من که مثل تو بی‌عقلی نیم که. خوبه. بگو. همینجا ها. آه. خوبه. کجی؟ خواهی کن، خواهی کن، خواهی کن. ها؟ خواهی کن. بچه برو. شتر دیدی ندیدی. بچه، بچه. چطور بدیدم؟ بدی تو برو. بچه برو، به هر رای میری برو، بده. بده، بده. به ایلا که گردنم بند باشه، به سر گیلک خوب فیلمی بازی کنم. یعنی ساده خوش باوریه برادر اسلام. انال 4000 من به جیب خو بزنم. یعنی که یه شیر مادر تو، شیر مادر تو، پولار به دروغ صاحب شدی. شیر مادر تو، به دروغ پولار صاحب شدی. گردنم بند باشه. روزا ادنه به پیش می مادر و پیار 100,000 گریه بکردم تا به من 100 روپیه بدادن. انال اینا رو که می‌فهمم ایشته خریدی کنم، هر چی دل ما مای بخرم. چهار تا هزاری صاحب شدم. آفرین به من، آفرین به من. به به اینو. من میدم بالی شفتلا بدر کردم، یه وقتشون نگاه نکنم. سی می‌کنم هر چی می‌گردم در پای نیه. سلام علیکم، باشه. شغل میشنی؟ خوبه، سلامت جان، سلامت جان، خوشحاله. شوفو، میگم واسکت من ندیدی؟ واسکت؟ ها. نه، ما واسکت چه خبر دارم؟ هیچی به بر کس هم ندیدی واسکت من؟ خب ما واسکت شمار می‌شناسم که بفهمم مثلا کدوم یک واسکت شمار برده باشه. هیچ کس، نه به دست کسی دیدم نه بر کسی دیدم. ندیدی ها؟ نه، اما گم شده ها؟ بله ها. به کجا گم شده؟ به صحرا، به سر شفتلا. به صحرا، به سر شفتلا؟ ها. خب واسکت خب بیرون کرده بودی با؟ بیرون کدم، علف درو می‌کردم. ها. بعد دیدم ساعت 1 بجه شد، به من نون نآوردن. آخره گوشی وردشتم زنگ زدم، عباس که زن اعصاب من خراب کرد. گفتم بخونی خوش، خوار خونم که چه کار فلان تام بیا اونجی ده. من گفتم این ساعت 1:30 بجه شد، خو به من نون، لقمه نونی وردارن بیارن. راست می‌گی. ما چه خسکده برفتم دیگه، از واسکت هم از من رفت. حالا غم واسکت نی که 4000 پول به تایش. 4000 پول بوده؟ آه، 4000 پول بوده به تایو. خدا از شما بگیری فدو به سلام بابا با قصه راشیم. یعنی اگه چکو بله. واسکت سوزی اگه به بر کس مسی دیدی با سوز، آه؟ آه، سوزی. خب، بچه شما یک کس مسی دیدی بگو یک بکنه روز. آه، خیلی. خیلی بده. کجا بگردون دیگه؟ زمین شخ شو، گم شو. سلام علیکم. علیکم. خیلی سلامت. خوبی؟ سلام. بگو واسکت من ندیدی بر کس مسی. واسکت شما؟ خب، به بر شما بوده. کجا بوده واسکت شما؟ به سر شفتلا. سر شفتلا؟ ها. چطه به سر شفتلا؟ همه شفتل درو می‌کنه، از بر خو بدر کردم. خب. همینجور وقت داشتم که علفا که درو کردم، دیدم ساعت 1 بجه شو، کس منون نبود. من زنگ زدم، مادر کجی گفت ما خونه خواهر خونم. گفتم خو لقمه نون ری کی تا اعصاب من عوض که خراب کرده، راه خود گرفتم. پس والی که میام سی می‌کنم واسکت من درک نداره. چه، شفتلا چیکار بوده؟ شفتل درو می‌کردم. ساعت سی کردم، ساعت 1:30 بجه شده بود تا نون نآوردن. به خونه زنگ زدم، مادر کجی میگه ما خونه خواهر خونم. خونه خواهر خونم. وقت بیایم اینجا بیایم. گفته به من لقمه نون ری کنی که من اینجا نمیتونم، یک عالم علف درو کرده بودم. هنوز عوض که اعصاب من خراب شد، من راه خود گرفتم برفتم. حالا میام اون سعی کنم. گپ میزنین، نصفه گپ قورت میدین. ادامه نمیدین مثلا نمو گپ خود که چی میگین. تا به گپ پای راز میگیری کاکا. حال همی و همی شما که برفتین، چرا واسکت خود خده خو نآوردین؟ گفتم اعصاب من زن خراب کرد. همتو گپ زده گپ زده برفتم دیگه. خب، آنی بگیرین همی واسکت ما شما. این واسکت به قیمت اینی کرای جنجال کاکا نمی‌کنه. من غم واسکت ندارم. 4000 روپیه پول به تای بیده. 4000 پول؟ گوسفندی که به ما دین اومد فروختن که 4000 پول به ما بده. حالا دیگه هم 4000 پول به کیسی شما بوده؟ خب گوسفند خود فروخته بودون دیگه. حالا خب، حالا 4000 نه بگیرین واسکت ما شما. ما واسکت به کار ندارم کاکا، ما برای این واسکت میگم که پولار بستونم بابا. پول دیگه 4000 پول من ندارم که شما بدم. شما هیچ فقط تقریبا همتر سبز و سرخی بود دیگه برو. تقریبا سبز و سرخی. اگه چی دیدی رنگ گفته میشه سبز و سرخ؟ خو همتو سبز و سرخ بود دیگه. آه، سبز و سرخ. اگه به بر کس ماسی بدیدی، به ما بگو، آدرس بدین که من بیام. خب، صد واسکت هم رنگ هم یک دیگه هم، بره تو بخیر دو منطقه ما دزد گیرم کمک سلات میکنه. شما واسکت خود میشناسین و بر هر کی دیدین بستونین از او. ما واسکت شما چی میفهم؟ قول من رمضان جو تو گفتم، یعنی اگه بر کس ماسی دیدی، به ما بگو که ما بیام یخنی بگیرم دیگه. خوبه، صحیحه. بس این منطقه ما که دزد پیدا نمیشه، دزد نیه که کسی واسکت بجونه. باز شما فکر خود کار کنید گرفتین. بازم هم که در پیشا، در پیش تو خود در سعی پیشا کنید. سعی میکنم. خوبه، صحیح. خدا حافظ. بخیر بخیر بری ماما. اصلا گناه خود شما نه والا دیگه 4000 پول به کیسی شما بوده. روم سرا منی خسته، بچینم گل دسته دسته، آیم به خانهٔ تو نازنینم. ها، گیلک، جان جوره؟ جان جوره؟ خیریت؟ جان جوره ماما، جان جوره؟ شکر. من هیچی ندیدم. گیلک جو، واسکت من ندیدی؟ بله؟ واسکت من ندیدی؟ هیچی ندیدم من. هیچی ندیدی؟ هیچی ندیدم من. هیچی ندیدی؟ هیچی من ندیدم. یعنی واسکت من بر کس ماسی هم ندیدی؟ به بر کی؟ به بر مردم. به بر علفا؟ به بر مردم. نه. من هیچی ندیدم. بچه شما گفت بگو ندیدم. چی ندیدی؟ خوب بگو عدلی. بچه شما گفت بگو ندیدم که تو میگیرم بندی میکنم. خب چی ندیدی؟ چی؟ چی ندیدی؟ اما پولا. یعنی واسکت تو بدیدی؟ واسکت تو بدیدی؟ بچه شما گو بگو ندیدم. بچه کجی گو؟ ها. گفت اگه پولا بگو ندیدم. بگو ندیدم. پولا چی کردی؟ کی؟ پولا. پولا گفت اگه تو بگیرم میبرم در زو اخمامشونه. انا چیزه، بلا گو بنده بلا درخت بندم که درخت خوشیه. پولا بسوزه، بپوسه. انا تو نگو که تور میگیرم. یعنی واسکت تو دیدی؟ ها؟ واسکت تو دیدی؟ ما که پرسای بودم. انا ما چی میفهمیدم این زمین شمانه، چیز شمانه؟ خب. چجوری گفت بگو ندیدم من. پولا پرتو کو. پولا کجا گذاشتی؟ چی؟ پولا. پولا؟ آه. بالا درخت. کجا، کدی درخت؟ ها؟ کدی درخت؟ درخت پی. حالا بلدی جاینا؟ بیا که بری. کجا؟ خب بیا که بری که درخت نشون ده که پولا بردارون دیگه. کجی گفت سگی چی نگو. گفت دزد میگیرن مردم افغانستان. کجی گو هیچی نگو؟ نه. ایته که تور بیشتر دزد میگیرم، حالا تور میبرم ولسوالی. چرا؟ که تو واسکت مر بدیدی، پولار ورداشتی. بیا که بری، من نشون ده بری. ولسوالی؟ اگه پولار نشون ندی تو میبرم ولسوالی میبرم. اگه پولار نشون پولا نشون دی تو یلا میکنم. خود درخت زد بپوسیده باشه. درخت میپوسه؟ تو دیونی، بیا که بری. کجی به من گفته. کجی اشتباه کرده که گپ زده باشه.